چار بستہ۔ گوشت دور کارا؟ گوشت، گوشت کارا، گوشت۔ ہاں۔ ہاں، کم کم کارا۔ گوشت کنا آتی نا۔ تو حالا بدے تا، کئی چُک ئے؟ ما باوری ڈرنا۔ باوری ڈرنا؟ ہاں۔ باوری ڈرنا کئی، تو منی بات ئے؟ ما قدیم ہمود اتکگیں، آنی اِدے کلگ سر۔ ٹینڈر کے راہ سے بیا، تو چیزے بکار بی، پورا ایسا مار دینا۔ اللہ باو۔ چلو، وشے تو آئی، گوکی واشوا۔ گوکی واشوا، ہے۔ شما زاتگ ماتگ ورے نا، انگا۔ شما زاتگیں گوک ورے نا۔ گور مارا، گورے واشوا مراد۔ تو گوکا، گوکا، گوک واشوا دا۔ ماشاءاللہ، کاہے نہیں، ماشاءاللہ۔ ہمیں یہ جس کو چکا بھی ہے، نہیں سنا؟ ترا چے، ترا ماشین گوں؟ اناں، منا موٹر کی وڑا۔ موٹر کڑے باس تا ایک او، لکی برتے تا منا پانچے بدے۔ اے کم کرے۔ ایشا، ایشا، بس۔ یا بنی کنت جہاز برے۔ بس، بس، چادر من پور بی۔ تو وارسان گورا۔ وارسان گورا نا صاحب استے باگا۔ ہائی صاحب۔ ما وت صاحب ایں۔ شما ایشی جست۔ یو کارگر ایشی ہیچ کارا کار نہ انت۔ دمن چل، دمن چل، ناکو باٹا دے، کوما کو۔ تب وت تو چیچو کہ زورتگ اش قیمت، چیچو کہ قیمت ہے، پتہ بگِراں۔ سر ماشا چھوٹو۔ نہ، دگہ روچے نہ آئے، واجہ۔ نہ، نہ، تو بیا دگہ روچے، وڑا تا کنے کہ دگہ روچے، پتہ بیا۔ نہ، واجہ۔ نہ، نہ، پتہ بیا۔ ماشی نہ، ببخش، واجہ۔ ببخش۔ برا من نارکار۔ اللہ باو۔ نارکار۔ مور کے